Ole, Lamka hon in a tuni in a inn leng i chi diam a, mi khual i chi diam a, poimoh tak khat i nei a, i gam sung a ding a. Laigelh siam, counsellor bang a, trainer, i heutupa hiai ka kiang ah a tu a, mun tamtak a leng i na mu ngei ka gingta a. A min ka hon gen mai in a, i hih sek bang in a, amah leh amah neuchik maw introduction hong kibawl leh, then chiah a thu chu sem a leng bawlsak ding i hi. Entute theih ding in a introduction hong kibawl leh i chi ahi. Ka min Lammuansang Tombing ahi a, kei MA Psychology ka zou khia, huai bak a certification course tuamtuam, siamna tuamtuam a, counselling line chauh bang a 24 vei ka na zou a, huai bang a public speaking a, book writing a leh a tuamtuam, parenting chihte khong a ka na zou khia. Huai teng zoh khiat kia hilou in a, laibu tuamtuam, laibu li nga bang ka na suah ta, Amazon, Flipkart a et theih ding in a om a. Hiai mun a nikum mahmah a kihong khia, mi teng poimoh kichi, hiai mun a leh et theih ding in a om a. I laibu leh ka na gelh a, training seminar leh ka na piak 2018 kum vel apat in a, school tuamtuam a, rehab center te ah, biakin tuamtuam a, tu chiang in a session zali zanga vei lam ka na pe ta a. I Lamka sung chauh hilou, Chandel district bang, Tamenglong district bang a seminar pe ding kisam a, huai zoh Mizoram a, mun tuamtuam a, khua tuamtuam bang in a ka na kizang ahi. Mualpho a piang a, 1995 kum in a, in ka nu ahihleh Kholzabung ahi a, ka pa ahihleh Chimzapau ahi. Ole, a ban ah i lut suk pah ding a, i houlimna hi lou a nuam ding ahi a, kuamah in a skip, in a skip mawk kei ding a, a tou tan khat khit khat a, ana en tou sisip ding in a i kingen ahi. Tuni a ka kihoulimna ding uh ahihleh, naupang, kum khat a phak ma a kipat a, kum 18 pi chin a lut tan, huai kikal a, a mizia uh leh a kep ding dan toh kisai chih lam focus deuh a hong kihou ding ka hi ua. Entute'n a, ana en sipsip a, i tate, i tute, i sanggamte bangchibang a kep ding ahia chih hiai heutupa tungtawn a, tuni a sin sawm i hi chih ka hon gen lai ahi. Tutan gen nawn a, then again, i poimoh a i lut suk pah ding a, naupang kepna toh kisai a maw. Kum zero chi ni. Kum zero a kipat kum 18 kikal a, a mizia uh bangzah khong om zou dia. A tangpi a va gen sisip di chih leh zou tampi om di maw le. Hileleng a tangpi a bangzah khong om zou. I hou chikin gen leng a, DISC personality test dan in gen leng a, dominant, compliant, influential, steady personality, chih in gen leng a, a theihsiam na poi pen, it ka din. Okay, chin kon dong pah. Dia kei bang chu na thei nawn pah zen ka hi a. A masapen a dominant na chi maw. Huai ei pau in a bang chihna a. Dominant chu lungtang khauh. Maw. Lungtang khauh a kep leh hak, hiai dominant te kha inborn leader leh hi, confident leh hau chih dan ahi a. Huai chu second a kha influential, influential te kha mi tawmchik khovel a 5 percent hong lel ahi a. Huai influential personality te chu cherish, nuihmai uh, mangngilh mai uh, tha lei lei uh, mi mitmei veng siam, mi toh kideal siam mahmah, lawm dia a hoih mahmah te ahi a. Huai chu thumna mizia, compliant i chih, sapa compliant i chih pen, hiaite chu a polam a kha nem dan a om. Poh leh poh nop uh, hileleh sung a kha tanna vel khat nei. Huai chu hiaite kha thupukna kha kin lou. Huai chu kha i ta khenkhat te bang, bang hiam hih dia sawl chiang a, ding vetvet khollou ding uh. Huchite pawl kha compliant hi thei ding. In chin hiaite kha perfectionist leng hi uh, za, za thin teng, complete sipsip a hih sawm te. Huai chu tawpna pen a steady, mi na ra, mi a tam zaw, mizia steady chu. Steady te kha mi lungnem, mi zaidam, mi toh kipoh nuamsa, mi toh omkhawm, mi toh kideal, mi deihsakna hau i chihte khong, emotional, khasia pahpah mi i chihte khong kha steady personality hong hi maw. Huai teng lia kipat a kha, gen theih vek ahi. Okay. I tua a hon gen te hi, i tate uh, ahihkeileh kei tam pha leng maw. I ka hihna a hon gen kha, a nuam mahmah ding ahi. I chin a ka hon lut phot dia, poimoh a lut suk nawn mai na. Nena mi teng poimoh chih bang ahihkeileh laibu tampi ana gelh ta na hi a. Ahihleh nang tangval lai ding a kon gingta maw le. Ahihleh bangin hiai, tate kep di dan huai keileh, mi mental health chih a lungsim lam, huaite khong bang kia keu tuamtuam. Ana gelh chin a hiai ten bang a, bangziak a nang lunglut sak a, nupa kai khong ba ni kin kha zel chin a. Nang a nupa hinkhua zang ka nai lou maw. Bang in hon lunglut sak a. Chih pen kha maw. Relevant question ka sa mahmah. Kidot tuak mahmah le hi a. 2015 a na depression ka na nei a. Kum khat lam ka na buai a, suicide bang le nih vei ka na attempt a. Huai a kipan in a, i panung lai na, Pathian zahna na, dong ko mi na i chin. Olo la kong ki mai chang suak ta ka hi a. Huaiziak a depression nei te, ol mo na, midang counselor dang teng sai ka nei zo ni ka chi ut phial a. Huai ki ma mai a haksak dan, bang a, ka na tot sai hi a. Maw. Huaiziak ma counseling khong, extra mile a pai a kha, MA psychology chauh hilou, extra mile a pai a kha, biblical counseling hia, psychological a hia, tua ka chih ka na sin a hi a. Huai teng ban a, tangval hi zen na pia bangchidan a, ta te kep didan parenting seminar khong kipia, counseling khong kipia, laibu khong kia. A ziak chu 2019 a, Lainat ministry nuai a, Lainat home, children home a kha, warden a na pak ki ve ku ka. Huai hun sung a kha kei le cha, totally blind huai lai chu parenting book le kisim nai lou, training le kihih nai lou. In chin kum khat ka pang zoh nung in cha ka ngaihtuah nang ngom a. Ka hihkhial te khong tampi ka phawk sawm. Kei le ni khat ni chiang a, zi nei sam ding a, ta nei sam ding a, Pathian le ve lai le maw. In a chih le ka prepare tuak mahmah hi a, ka kisak lou ngai hi chih buk simin ka mahmah. Huai zoh, kei bang le tak a ka hih ziak in a, maw, tampi pen mah, ka nu a kipat a, sin lai lak ding tampi om a. Huaiziak a kei dan dan a min life a hon neih lou a, parenting hoih zaw ka ki training, kei mahmah ki training, ka ta pi a dia hoih hong hi ta. Midang te le train di, kei society a kha, parenting te hoih tak a, ta te kepna pen, i kisin sak ua, i zui theih le kha, i society, i community khang hoih dia ka ding ta. Khenkhat te nang, a zi nei nai lou, bangchidan a i chi hong hi chi. Huai hi huai ka kisai, chia nung thu takin, khat vei, marriage counseling ka teacher nu Delhi a nu ka dong kha. Min nang de, pasal nei nai lou hi chi na, single lai chi na bangchidan a, marriage counseling na pia ke chi ka na dong kha, ka class na. Aman i chin dong a. Heart surgery bawl te le, amau mahmah, patient a hong ngei lou pi, ya hong kha ngei lou pi. Ai ki le bang a, pastor te le vangam thu na gen gen na wala na experience ka nai sa ma. I experience i tot teng chauh va hih di chi mawk nang chu. Bang a, i theih lou tampi om di ve. Exactly. Bangziak a tua, bangziak a ken hiai te, a counseling hiam, a training hiam, a seminar a pe thei a ziak chu ka zil ziak di ve. Zil lou pi a chu ka piak theihna dan om lou. A book parenting a 30 val lam sim ing a, maw relationship a le sim ing a, marriage a khong le sim ing a, huai teng ban a kha certification course mahmah le ka na zoh khia ka hi tam khop ta. Maw, huaiziak a pe khia ka hi chi ka en tu te a dia, kong gen suai hi le. A chiang i sa mahmah a. Ai le, china kon dong de a, den in a, a mizia om te ka chi a, kum 0 a kipat, kum 18. A mizia om dan na hon gen ta, ahihleh, si bangzah bang na khen thei dia, a kum uai si na, maw. A kep di dan, chi dan maw. I chia, topic dan, kihou le mi hihna, a kep di dan dan, a gen di dan chu. A piang a kipat a kum 3 kum 5 kikal a lawm khat in kot leng. Maw, kep di dan kha. Huai zoh chiang a kum 4 kum 5 kipat a kum 11 kikal lawm khat in kot maw. Huai zoh 14 a kipat a, kum 14 a 19 tan teenager te lawm thum in kot leng kha. A kel di dan kha ki lian chiang thei din ka gingta e. Ka kel chiang le tu na. Zero a kipat five, four, i chi ni maw. Four kikal pen kha. A mizia hichi dan tam zaw tampi a hichi om di na ka gingta. Huai te pen kha, hon gen sak le chih na kep di dan toh hi ngal. I mizia pen kha, tua DMIT test kichi om a, huai test bawl lou ten chu kithei suak lou ve. A hiai chu, in bang a, mi silent person te hi, energetic te hi, kei le chu dominant te hi chu influential te chih, thei suak di dan om lou. A ziak chu psychometric test hi chih hi min la, class 6, class 8, tung lam te chih hi na hi thei chu. A huai ma personality test bang chih hi di, DMIT test chu a solution a hi a. Huai DMIT test na bawl ua le chu kum khat apat, a bawl thei a hi a, huai kipat a thei suak di. Ei, dominant maw, dominant te chih kep di a strength uh, a weakness uh, a pilvang le om ve ki ve. Chih sia maw. Pian chin khatvei test ka dam sung dah in zo mai chin, hiai DMIT test a hoih mahmah kha. Tu leh tu in vai chu thuk takin kong gen kei dia. Hilele ka gen nop pen takin personality theihkhiak phot ngai DMIT test a. Vai test lou a chu assumption a kep hi mai, assumption a kep i chih chu gingta thu a i kep hi maw. Nu leh pa khenkhat te bang, ka va demsiatna bang hiam hilou a. Maw lun chin amau bang dominant a i leh tate teng dominant di sa. Om fek fek di sa. Compliant ta khat bang nei leh bang chin di. A ziau chan kai, huai a ziau kai te bang mi bang lou khong sa maw huai ve. Nu leh pa khenkhat in. Hiai in tang zo ki na bang zo ki na chi zo ki chin maw. Huai ziak a mi zia personality type kha theih tuak lua hi chi ka kong gen hi na. Na second question a kha bang chia kep di. Hiai kum, a piang tung kipat a kum thum kum li kum nga tan te kha, attachment theory kichi om a, huai kha poimoh ahi a. Bang ziak a poimoh ahi a. Hiai a, a nu leh pa toh a relationship a nau pen a, a naungek pen relationship a nu leh pa toh. Hiai mai ke leh bang a, caregiver pen toh a relationship pen in kha a dam sung a midang toh a relationship te gen maw ke ve. Hiai a naupang lai a, naungek lai kha, a hun chek chek a bang a, sil di. Maw, dak 12 vel a sil leh, dak 12 vel a sil di. Ai ke leh, bang chi hun a an pe dou, nawi piak hun dou, timing nei zek di chia. A routine dan toh zui sak ngai ve nu leh pa te a kem tu te na. A routine om lel lou a, zingkal khat vei sil, nitaklam ut hun a sil, i sun hun a sil zel leh ki leh, a nawi piak bang leh ut hun a piak, chia routine om lou a chia om chiang kha, a naupang pen kha, bang a, amah poimoh needs te pen kha, a hon meet lou chiang a, maw, a hon, nei, a hon tuak khak lou chiang kha, lau khong nang nei thei. Huai ziak a hiai attachment theory kha, nu leh pa te a dia awareness poimoh pen mai hi a. A dan khat a chu secure attachment nei theihna dia chu, nau nawi bang i piak chiang kha, a nau mahmah, a nga pom kawm di. Maw, bottle feeding a i tak lele, bottle feeding a i lele, a mahmah pom di, a miten kawm di. Huai kha poimoh chih chia. Chia thil dangdang huai chia, a ne te na, ngaihsak huai chia. Ngaihsak di. Ngaihsak. Kawm a, a miten kawm di chia nawi piak di. Huai kha poimoh hi a, hiai te kha thuk takin chu i gen man te a, attachment. Huai lele hau chi ka kong gen a. Hiai te kha a hun hun a i hih chiang a, caring taka i na hih chiang kha amau caregiver pen toh, a nu pen toh chi mai ni thei siam di na. Relationship hoih tak nei chiang a, a poimoh te chia, a naungek pen pau thei kei mah leh, a poimoh te a hun hun a muh chiang kha lungmuanna kha hong nei ve. Huai pen in kha nungak tangval a hih nung na sa na kha a relationship di a zi a pasal toh relationship di ki en maw ki ve. A lam dangdang maw. Inchin kia bang mi mau tang dia tang kia bang kha avoidance attachment nei ki ve. Relationship thuk tak kawm dek chiang a lau thong na khat nei. Keimah bang midang a en pute leh om di ve. Avoidance attachment nei hiam ai ke leh. Hiai disorganized ke leh bang a severe anxiety chi kong tampi om di ve. Huai te kha koi mun a ana kisiam hiam i chih leh, piang tung kipat a kum ma kikal, i pau thei ma, i nu leh pa te i relationship ana kisiam pen. Huai ziak a caregiver pen in a, hoih tak a attend ngai na, maw. A enkaitu pen in maw. Enkaitu pen. Okay. A enkaitu pen in a, ya, tua, na hon gen a, ka na ngaihtuah dan a, a pau thei ma tanu, a tamzaw in a, tel kha in a ka thei maw. Naungek nawi i piak leh, a hun bi nei, routine, zui di. Maw, huai bang a, amau kha et kilkel di ngaihsak di hi chi kilaksak di hi. Chi ahi a. Huchi leh khenkhat a hong pau thei uh maw, hong pau thei uh a kipat in a kum li a kipat, bangtan hiam a nang na koih dan khat om dia huai pen, kum 10 i chi hiam maw. Huai kikal a te kha, i etsakna bang a, tua hiai routine hoih tak kipiak kei leh kikal a chu, et kol ham leh chi leh sai leh leh leh. Huchi dan a na hih kha lou, huchi dan focus deuh leh ka chi a. Nu i pa te na i ta te school kai sak a, school lam a siamsinna toh kisai deuh. I na on focus hui leh chin ka ut a maw. Hiai a ban a te pen kha bangchin, bangchi bang mi zia leh bangchin, enkai leh hoih ta. Siamsinna toh kisai deuh, question a clear dia maw. Siamsinna toh kisai deuh. Maw, as a career counselor a, i kong respond masa dia. A neu a kipat a kha, i chi dan dungzui a, amau in lai di kitu thei ve nu leh pa pen. Maw. Tehkhinna bawlpek lunglut uh e i chih leh chu, a naupang a kipan a tai hi tuang kipan a bawlpek pek, bawlpek lunglut mite toh ki phuahsak ding hi pah mai ve. A ziak chu naungek pen hiai lunglut sa, hiai hisa chiang piang khol lou. A kiamte pen in a ana kichi mai ve. A lunglutna dite khong a bang a, a lawm, a environment di ana kisiam thei ve. Doctor di bang a i deihsak leh chu, doctor puan bang neihsak di a naupang kipan silhsak di ahihkeileh, kiteng tan neihsak di doctor khong dia. Maw ahihkeileh, a doctor a hisate kiang khong hohpih di chia. A environment di kha kisiam thei ve, bawl thei ve. Direct a nang doctor hi'n chi a pichin khit nga va chi gau gau pen kha, amau a leh leh pom kha khita. A ziak chu a sunga kitu kha lou va. Huaiziak kha, chil thei lua ta hi kong chi dia. Maw, in, huai a chu DMI ki test bawl leng chu bang lam line deuh pai di, bang mizia nei a, chih khong kithei suah vek di hi zel a. Huai test lou a chu, hichi chet di chih kha gen hak ki ve. Huai zoh a mizia toh a personality toh a interest toh a skill set chih khong hong kituak vek ngai, career choose chih pen kha. Amah a interest toh kituak lou hiam, ahihkeileh personality toh kituak lou hiam, ahihkeileh a skill set toh kituak lou hong choose kha leh leh chu, hoih tuan lou zel maw. Chih dan ahi. Ok. Huchi leh, tuna a ban a i pai nawn dia maw. Then a 1 to 4, 10 tan gen khin hi ni kikoih dia maw, ahihkeileh bang a ban a i pai tou dia maw. I 4 apat 11 tan i gen basic lai dia maw. A ziak developmental psychology bang, MA psychology hoihtak a kisin ahi a. Huaite bang hoihtak a i sin leh chu, a kep di dan, nou nek tak a om mai ve. Ahihkeileh milestone, nau nek, bang a, kha hiai zah kipat a, hiai zah kikal a, hiai bek hong hih theih di. Chih dan deuh om mai ve a milestone, huaite chu i gen kim thak ki hiai mun a. Maw, pen chen nu leh pa, ten kha hichi dan deuh te, bang a, aware ngai, ngaihsak deuh ngai. Ka ta kum 3 hi ta pau thei nai lou. I cha om sak sak di lou. Counselor te kiang va tonpih di, hichi a lei na hia, midang leh chi hia, bang a, ama kitasam om hia, ahihkeileh doctor te kiang tonpih di. Maw, ama kitasam om hia, pau thei nai lou, ahihkeileh bang a treatment bang a, example a pau thei lou pen kong la leh la, bang a, cha i va tonpih pih zel ngai ve. Cha ama om om a. A ne ka. A ka, tam kei na leh cha om sak chih kha chih lou. Maw, a kum dungzui a kha, a milestone om, chih dan kong gen dia. Kum 4 kum 5 kipat a kum 11 kikal te. Kum 3 nuai lam chu physical harm, physical tak a discipline om kei leh. Maw, huai a ziak kha amau a emotional li a hi leh, emotional level a kha 100% chi ni. Reasoning a khuak lam a kha 0% chi phot ni. Ok. I siam di na. En, i va tai ek ek hiam, i va zep ziak a kha man ban nai lou ve. Kum 3 nuai lam te bang. Nuai lam maw. Huaiziak a bang hiam a hih khial lua leh leh va tai ek ek hiam, aw sa pi pi i va houpih pi na maw. China pau a nang bang, China pau a nang bang tai leng. Na theisiam leng. Theisiam lou lou de maw. Ka aw, ka aw sang pen chauh thei di ni. A huai pen in na lungsim hong suna zaw di. Ok. Huaiziak a naupang kum 3 bilou khong chu va tai ek ek, aw sang pi pi va hih hiam, ahihkeileh a hoihlou pen pen. Khut leh khe chiang zang a va zep, kum hi nai lou phot di ve. Ta dia. Huaiziak a kum 4 apat a kum 11 kikal a right time ve chiang i zat di leh leh zaw a. Va zang teitei ni chih leh ka chi kei a, i zat di a, hiai kikal a right time in. Ok. Kum 11 a kipat a huai a, chiang i zat pen kha, i kiniam suk di kum 14, 15 tan khong chu i zat ngawt lou di. A mi phot khen hun ta. I man siam di maw. Huaiziak a kemtu di bang leh gen lai ding. A piang toh kipat a kum 4 kum 5 tan khong a nu kepna nuai deuh a om inla. Huai zoh kum 4 kum 11 kikal vel kha, bang a, kem khawm thou di, i leh leh kum 11 khong a kipat a pan responsibility tam zong leh leh, huai khong pai dik zaw lai mai thei, chih dan ahi a. Maw. Huaiziak a chiang zat discipline toh kisai chih bang leh, topic poimoh tak ahi a. Hun om leh gen tou leh maw. Huaiziak a tua ka gen dan leh thei ahi. Ok. Tua lunglut huai mahmah. Teenager chih dia maw. Ana kinungak sak thei, a kitangval sak thei dia gen ding i hia. Huai mai na, thil khat kong dong dia. Heutupa sang hi. Nidang a kung fu leh na chin. Maw, counselor kia hi lou na chin. Kung fu leh i bangtan hiam tung hi na ka thei a. Bangtan na tung a bang ziak a kung fu khong bang na zil ka na hia maw. Ya ki pa bang zira na ya ma ang ki mo na ya chih ka. Ente te fi di no. Okay, okay. Class 3 ka hi a kipat a missionary lunglut ka hi a. Ina college chiang a missionary ni ka hi a. Ma. In koi mun pe pai leng leh self defense poimoh chih ngaihsutna i sam na khat ni ka nei a. Class 2 a kipat a kha kung fu zil lunglut ki himhim a, a ziak chu huai a children home, government school kiang a kha teng uh ka hi ziak a. Huai mun a kung fu zilsakna om. Kum char char nga, kum thum lam ka thum zaw class 5 te ka hi a kha kung fu zilna di opportunity a. Class 5 kipat a, class 9 tan kum nga ka sin a. Kung fu chih leh karate group aikido ten chiang chih leh ka na sin a. Kum category style khat khat chih mai ni, category khat khat kum khat chet chet kisin a ya. Kum li ka sin a, a kum ngana pen chu midang hilhsawn ni dan, trainer chih dan lou a ya. Master degree chih mai ni, okay. Black belt ka na tang ka hi master kung suan. Okay. Black belt ahi tua i houpih kha. Lecture ang suk phei kha le bang a wai. Okay. Huchi leh, kum 14 a kipat in a mo. Pitching. E lama pitching hi chih kan kum 14 a mo. 19 tan huaite kikal kha. Huai tu pat, tungtawn in a i na ngaikhe nawn di a le. Hiai kum 14 ung phak chiang chu psychological tak a gen leng leh a khuak uh kha abstract lam, hiai bang a religion lam khong, hiai a kimu theilou topic chih mai ni, huaite khong kha a khuak khe nong nang bang tai ve. Chia, a reasoning power khong sang deuh, maths khong bang leh chia, a thuk zaw deuh ang bawl thei ta mo. Huai zaw kum 14 chih khong a kipan kha, hiai a hormone tuamtuam khong kipan dok tai ve, numei ai, ya pasal ai ve. Huai hormone tuamtuam sung kipan in chin, thei utna tuamtuam nei ve ve. Huai ziak a, kum teenager te kum 14, huai kipat a kum 14 a, 19 kikal kha, thil nih kisual in chin ai, identity versus role confusion kisual in ve mi chia. Amau kum 14 a kipat a kha kum 19 kikal a huai identity pen a hon mu suak kei ua, identity pen a hon form kei ua leh role confusion a hong om suak. Role confusion a hong om suak ua leh chu a dam sung ua bang a, a aim in life kichian leng theilou. Ei lak a i buaina, Lamka society kia hilou mun tuamtuam i buaina, tamzaw aim in life kichian neilou chih kha, kum 14 a kipat a, a teenager hun sung a identity ana form man lou. No, huai identity bangchi dan a form di, khalam tak a chu hotdamna a tang uh poimoh. Huai hotdamna tang leh Pathian ta ka hi chih huai identity masa penpen a mi poimoh ka sa. Secondary a kha a aim in life, mo doctor hi dia, IAS hi dia, bang a hi di, huai hun suah leh kha, ai go bak leng sang di, healthy di chu. Tua aim in life neilou pi hong om chiang a, discipline hong lek uh. No, aim in life neilou pi hong om chiang kha, bang a, a ut dandan hong kap tam ve, drugs khong bang bang hong hi thei. Huai ziak a, huai ken kha a form hiat teitei ngai. Huai ken ban a, amau kithei ut un chin, kei mi heh bang mi ka hi a, bangchi mi ka hi a, huai kha thuk tak a hong thei nuam uh ve. Huai ziak a, curiosity level sa sa min chin thil tuamtuam te su. Huai hun a kha, parent te'n a kep te dan kha pilvang ngai. Chiang khong va sa, huat pen leng, mi thei khol nawnlou. Mo amau taksa kihat sak ta. Bang a, i chiang hat a va hi a, bang khat leh hi thei nawnlou. Reasoning a pat tak a houlimpih siam kawm a huai toh i chia, i kep theih leh chu a huai kan hon om lou. Ka chih bang a, kum li kum nga kipat a, kum 11 tan hong chu chiang zat thei huat. Lau leng lau lai, zui leh zui thei lai. I authority pen u challenge to mi ve. Kum 11 khong kipat a kha, i parent te'n kha authority chi nih ki nei chin. Khat kha, i bang a, i authority power, power chi nih ki nei chin. A dang khat pen kha relationship power ki nei ve. As a parent a. Power chi nih ki nei. Ei singtang mi, ei Lamka sung khong chu authority power bek zang i ve. Na pa ki ve leh, na nu ki ve leh, chiang hat ki vil nai ve. Sap te khong Western countries te khong kha chiang hat hilou chin relationship power zang ve. A ta te u toh relationship hoih tak a hon nei chiang a. A ta te a dia, bang a, haksatna pen, ahihkeileh a zumna uh, ahihkeileh, bang a, a lunglut uh. A tuamtuam a best friend te tungtang tanchin khong hi leh, bang a ngaihsang te uh ta leh chia, a nu leh pate toh kikup theih chiang, a nu leh pate kha a best friend uh hi thei. Huai relationship hoihtak a hon neih chiang kha, chiang va zang khol kei leng leh, i tate mahmah kha, bang a, relationship hoih a hoih lai pen a suksiat ding uh lau ve. Huai a lauhna lam uh kha hong thumang uh ve. Huaiziak a i lak a kha hiai relationship power huai pen kha zang siam leng, relationship uh hoih siam. Maw, huai kha poimoh sa ka hi. In huai dia a poimoh mahmah leh listening skill huai kha practice tam ngai. Nu leh pate maw. I listening skill huai kha a technique a poimoh penpen ahi a. Tuailam hi tau lawm leh vual leng thuak thei. A innsung a nu leh pa kiang a, a ngaihsan thu, hoih a sak dan, haksatna thu, a gen theih kei ua leh, a polam a va gen uh ve, midang kiang khong a. Huaiziak a amah tanchin, a genkhiak tamna penpen, a thulak pen, mi zel ve, i mansiam ve. Huaiziak a, amah tanchin a genkhiak tamna penpen nu leh pate i hih sawm di, i ngaihkhiak di. Ngaikhe tam in, judge pahpah lou di, tai pahpah lou di, ziat pahpah lou di, ngaikhe phot di. Na gen, na hong gen phot. Minute 20, minute 30 pau lou in ka na tu diang gen phot, ka ngaikhe di chih theih ngai ve nu leh pate. Huai na chih theih leh chu hiai te category kep kha. A dan a ngawng mahmah di. Huai chi lou a, amau mistake bang, hong gen suak uh tuitak. Kam khat mal khat hong gen patpat, ei kidek zou lou a. Bang a, mohsak pah. Mohsak pah. Ziat pah hiam, tai pah hiam na om chiang a. Amau za lak a kha, 10 percent hong gen dawk pan. Ei kidek zou lou om chiang a, dang teng kha i mang uh ve. I mang kei leh mun dang a va gen uh ve, a best friend te kiang a. A tanchin a za tam penpen thu la uh ve. Teenager te, ei pichin te leh kiu chih uh ve, i va genkhiak tamna penpen ki close in chin, amau advice leh ki listen ve. Huaiziak a ngaihkhiak kisin ni huai kha, a hong chih kha effective mahmah leh. Hello, ka nuam mahmah i sa, i topic pen, a mizia leh kep di dan. Vast i chi diam a lian hua, lian hua i chiang in a, gen kha, gen kha lou bang leh tampi om ahi a. Huchi kawmkawm in a tu in a, i topic pen ta i sang lua chin a hi tuan lou in a i chia, i kizom tou thei vek ahihman in a, question chi tuam deuhdeuh, kan bawk kha ta leh leh poimoh di na maw. Ai leh leh na na hon gen kha, kum nga kipat a nuai lam te, a kem tu ding in a, maw, na na sin hiat dan a kipat in a, a nu leh pa te lak a a nu hi leh leh na chih ahi a. Ai leh a bang a a pa hi leh chih hong bang hiai ti kha, bang a huai a kum tu tan a, i nu leh pa nei lak te leh, kum 10 bang leh nei ka thei, kum 15 bang leh nei ka thei maw. Huai tan a, hiai lam deuh kigen leh hoih di vo na chih, a kep di dan a, bang lam ahi leh, a pi ching ahi ta leh leh mou te tanpha. Tekpi tekpu tanpha. He. General leng kong gen ka poi ka sa. Maw. Bang ziak a kum nga nuai lam deuh, a nu kem di, numei kem di. A ziak chu pasal pen kha ti gum deuh chi mai ni, ti fetfet deuh i chu. Nau nge ka dia kha, healthy zou lou mai thei, chi mai ni. Chi hang a kha pan kem thei lou, va chi mai kha lou i le. Bang a, a ta pen kha, a to siam ngai hia, diaper khen ngai hia, a pa ni hi thei, vai thei thua. Hi le ni a nem zaw personality pen numei hi phot phot hi cha. Pasal sang a. Huaiziak a, pasal sang a numei kem zaw deuh leh. Discipline leh nem zaw i chu numei a chu maw, pasal sang a. Kum nga lak a kipat a kum 12 chu a pa kei kei ka chi kei a, a nu leh kei leh la, a pa leh involve tam zaw deuh. A pa pen tam zaw deuh, chi dan ahi chu maw. Involve tam zaw deuh. Okay. Kum nga ni lo sang. Huai chu kum 11, kum 12 khong kipat a chu a pa pen more responsibility a la zaw tak te. A ziak chu huai lak te vel khong deal hak ta, a nu pen khong lian lo ta. Huai teenager te va deal dia kha. Huai chi kawmkawm a leh a ko confusion kha kong lian lo ta. Hia personality a nu pen dominant hi thei. A pa pen steady hi thei. A huai kawm ka bang leh om se la ko poi. A dominant chih te kha mi khauh, hi fetfet mi, mi tai ziahziah mi. Steady chih te kha mi zai dam, mi niam ni ziak, a pa pen bang, steady bang hi leh bang chih di chih khong question chu ngawng. Huaiziak a ka gen nop chu, hiai toh kisai a poimoh mahmah chu leh. Nu leh pa khat zaw sam sam pen, a nen, a hih ua, a hih ua tak tuak ahi lou. A tak tuak, a hih ngeingei ua leh, a tak ki kha, hong pi ching chiang a depression leh stress hong hau. Ahihkeileh a nih ua nem tuak chi mai ni. Dia discipline zaw di omlou, a nih ua nem tuak hong hih chiang ua, a ta tuh spoil zel, a tai zong a omlou, a ziat zong a omlou di. Huaiziak a nu leh a nupa kikal a kha kua pen a ta zaw, kua pen a nem zaw, personality kha kitheisuah di. Huai kitheisuah tu, tungtawn a kha, okay, nang hiai tan, hiai tan hong ding dou, ken hiai lam hong ding dou di chih, responsibility kipiak tuan a kha bang leh om thei lou, huai leh sum sa den ka di ta. Maw. In, dia na question number three toh kisai. Tangpi ngaihdan chu i khollou mai thei leh leh ka na zil. Huai ka sak mahmah, kong gen suak leh hiai mi teng poimoh in leh ka ke ba. Ei lam mou ahihkeileh i tate khong in a zi a hon neih chiang, nu leh pa tamzaw in a theihsiam lou chu a kibangbang lai dia ki expect mawk, kiging ta mawk, huai kha i hihkhelh lian pen hi ve. Huaiziak a i tate khong in zi hon neih ngeingei chiang ua, hong kibang nawnlou di hi chih lungsim put khat i neih ngai ve, pawm siamna dia. Na man siam. I tate single lai lai chu a kha lou teng leng pe mai thei. Thil teng leng dong mai thei, a haksatna teng leng gen mai thei. Hilele zi hong neih chiang a, huai dan a om lai dia ana kin mi tampi om in ve. Huai dan a a tate pen a hon om lou chiang a, a zin thu zaw, chi pah pah mawk. A thu zaw hi dia mai kel, a huchi di mawk ngai kel. Huchi di mawk ngai tai chu, a zi nei tai chu, a haksatna kikuppih di, maw, a sum leh pai kikuppih di, bangkim a kikuppih di, nei tai chu. Huaiziak a zi hong neih zoh nung chiang a i tate, bik tak a pasal te zi hong neih zoh nung chiang kha, i expectation pen, nupi lam te expectation kha ni chik kai, niam zek thei lou ka sa. Huai kawm kawm a poimoh chih thum kong gen dia. Zi a hon neih chiang kha, innkuan kha kei ve. Inn pem nai kei lou leh, inn tuan nai kei lou leh, innkuan kha kei ve. Nu leh pa te theih dia poimoh chu, i tate nupa inn sung a om tawk lou leh, huai i tapa pen kha head of the family ve, amau a te. Na man siam na. Hiai a pa pen chu head of the family ni nawn lou. Ni hong om tai ve inn sung khat a, in the same roof a. Huaiziak a kha a boundary hiai kikal, kipe siam lou ve i mite. Huai piak siam lou ziak a kha, i bang a kinakna, kiselna, kitheihsiam louhna, kinak pi na. Piang hi ve. Huai boundary dia chu hiai Bible a pasal in zi a neih dia huai zoh chiang in a, maw, a nu a pa taisan dia chihna kha, pastor te khong, mi tampi kihoulim un chin, chih thum specific a gen om hi ve. Khatna kha maban, nupa te maban toh kisai. A kha nu leh pa te kidah, hadah in a luan lou di. Amau nupa ki discuss di mu. Hiai mun a inn sa di, gari hiai lei di. Na man siam na. Huaite kha amau kal a ki discuss di. Advice bang hiam a poimoh leh, amau kithutuak a nu leh pa te kiang advice a. Huai advice hong ngen lou pi a, ei va kidah lai, ka ta ni ve leh ka ut dan, kong pi di va chih thei mawk nawn lou. Head of the family tuam hi tai ve, amau nupa leh ta ni nai kei lou leh. Nihna kha financial matter. Nupa hong hih chiang kha nu leh pa te khut a sum va piak piak i chih kha ei sintakna dia chu thil hoih pi ve. I deih dan deuh ve, ka gen gen leh. Hilele huai a book ka simna chu huai dan vai chu ve. Sum a lohsuah, nupa te kikal a sum a lohsuah chu amau innkuan kuan hi ta. Amau kal a ki discuss di, amau kal a sum a kep ding. Bang hiam poimoh, bang hiam a nei ua leh nu leh pa te kiang a hon sih ding advice. Bang a, hong sih ding. A pasal pen in a pianna nu kiang hiam, a pa kiang hiam sum sang mi pi ve. A zi pen toh amau kal kilem khollou om thei ve. Huchi kal kha buai om, huaiziak a kha boundary fix ngai. A nihna chu sum matter a kha, nu leh pa te va kidah lou. Amau hiai in ka zang deuh chih, zang ve. Maw. A nupa ua kihoutuak di ve. A thumna kha, poimoh chu, a maban ka gen pen maw. First pen maban, second pen kha sum matter maw. Huai zoh third a kha amau nupa toh kikal. A hi, bang hiam thu a hihna nak kha. Bang a, i pilpil vang huai kong gen di. I deihsak luatna lam a kha, i tate khen tuh a va kipang pang hi ve, a hun tam zaw. Tehkhinna a zi pen a pasal toh kisulit ta. A nung lam a gen ngeingei leh chu kua hut ding, theihsa chu a tanu hun i sa. A it luatna sang a kha, a theihlouh kal a pasal bang a gen siat pipi. Automatic a pai thei leh ve. A tanu i te cha, neu cha ka hat di leh deih lou i cha. Huai mah bang a, a pasal sung kuan, a pasal nu leh pa in leh, a nupa siatna bang hiam ngom leh, kua hut ding, a tapa pau ei chu. I hih poi cha. Huai va it luatna lam a kha boundary. Bang a, va cross kha sek bang a. Huai va cross na lam a kha, i gen lou di tantan va kigen, ka, tua kipan ni ve. Huaiziak a poimoh mahmah, nupa kal a siatna bang hiam ngom leh chu. I nu leh pa kiang a va tai kha, danger i ve, zo a kong di ve. Kong na khen tuak pang ve, indirectly a, ki khen mun zo chi ya, ki ni ve, indirectly a kha, khen tuak pang kha sa ve. Huai ziak a marriage counselor te kiang a tai di, amau kha personality neilou a, kua di ka di lou. Bang a inform thei a, bang a practical tips, hiai omdan, chindan hoihlou, kihoudan hoihlou, tampi huaite kha, hihtakna di khong thei ve marriage counselor te'n. Huaite kiang va zuan zou leng kha, i society uah, i marriage tam kha, chidam zou lai di ve. I nu leh pa te zilna neilou pi, i counselor dan va zat chih mawk chui thei ve. Huai kha, vang tuak ka sa lua kong gen suai. Alright. Nuam i sa mahmah a, hiai dan khong i society paidan ahi a. Tua heutupa'n gen a kipat in ahi, i lak ahi, i chilam counselor hi, khut sung bang in leng, dai thei lai leh kilawm ahi a. Counselor neite bang, va nai tam lehang i society sung leh hoih di, i naupang, hong khangtou thak dite bang leng, tua, fel lou i chih chihte bang leh, a fel thei pen ahi kha thei ahi. Laisiam lou na chih pen leh siam hi kha thei ahi. Tua ziak in a, i heutupa hi chik lai peuh a, i contact thei gige ding ahi, kei tungtawn a leng, a phone number ka hon koih ding a, huai tungtawn a leng, i contact thei gige ding ahi chih kon gen ding a, nuam i sa, houlim lailai ding hi. Ahihleh, den in a nu leh pa toh kisai, gen a tu na naupangte maw. Nang bang ana kingaihsiat a na kichi a. Huchi hun chiang a. Nungak leh tangval ziak bang ahi kha thei a. Ahihkeileh family problem maw, i nu i pa, i zu leh kham thei ziak leh thei, ahihkeileh zon luat ziak bang leh thei. Hiai teng thum in a ka hon khen a. Huchibang te'n bangchibang na pan na leh huai di. Ahihkeileh gen dan a chu counselor mah di chu ahi a, maw hileh teng nang, counselor na piakte lak a, hiai na gen hiat thei tan. Hiai tan ka gen khin hom na chih tan maw. Depression i chih, hiai kingaihsiatna i chih kha. Situation ziak vek za a zai kia. Hiai brain chemical, a complete zoulou imbalance ziak leh thei a. I a tamzaw chu koi hiam a triggering factor ana om teitei. Hiai koi mun incident hiam a kipat ngam teitei thil chu ahi a maw. Inchin, hiai depression toh kisai chu a poimoh, i mental health seminar tampi toh kipuak di, a symptoms te thei suak di, mahni a symptoms te leh thei di. Maw, kei bang leh ka depression zoh nung a, bang a, tuni tan chiah bang chidan a om tou thei, a symptoms te thei kei chiah. Kei chu hiaite, hiaite nei. Okay, hiai chiah ka ki deal di. Aman sana. A huai dan ka na thei chiah kha, i chiah, i dam tou tou thei kei ve. Huai ziak a, a poimoh, hou chik a gen a chu, symptoms te thei di, mental health seminar kipe tam di, symptoms te thei di, i a leh leh thei di, i sungkuan te a leh leh thei di. Huai symptoms te, thum li nga khong kal di, tan bek minimum a kal di, a hon om ngeingei leh depression a hong lut. Huai depression a hong lut chiah chu a natna hi tai ve. A natna hi chiah chu ngawk dam hiat khollou, a process hong chu ngai ta. Huai kal di hong phak ma kha kikep dam ngai ve. Tehkhinna depression te symptoms a common penpen chu bang low mood, pawtkhiat utlou, interest neilou. Nidang a, i aim in life taktak nei pen leh, interest nawnlou. Nidang a, pawtkhiat football va pet om te toh kithuah, pawt nuamsa pen lou ut nawnlou di. Inn a kikhum bek chet ut di. Maw, negative di amau toh kisai lou, a kimuh dan se di. Huai chibang symptoms te khong thei suak leng kha, kep thei luat ahi. Huai a, depression a natna va si, si ngai lou a. Kei bang, ei khotang a leng gen ni mi ni. Kei bang bang mi tam mawk luai ve, unnecessary a thuak lou, tantan kithuak kei ve. Kei bang counselor ka zotna leh kha bang zang lou. April a kipan in ka depression 2015. Counselor ka December, December cha chu huai si buak. Psychiatry ka pai le huai si buak kita. Counselor kiang ka zot le bangmah kigen thei buak kita. Motive. Pinchin ka gen mah pai le. Kha huai zah zah ka thuak ngai lou hi. April a depression a buai ka hi le April kha mana hi leng ka lai sim le school bang le 50 percent lam kai lou ki ve huai kum a maw. Huai zah ka i ka thuak lou di tam tan maw ka thuak hi zaw ka in counselor ka van maw. Si ka kong di lou ta. A huai lou ki kep dan chu tampi om a ti khin na routine nei dok ngai. Routine nei lou a maw khin pe kha depression ba ba sa. Ut hun na lum, ut hun na thau, ke le, banga, daily activities om lou lou huai cha, maw khin kha, lam huai ve. Tulai depression khong, stress khong tamna ziak kha, electronic van, i phone u, chi leng le a dik thou a. I social media te u, chi leng le dik thou a. Huai teng banah, i sleeping timing ma, ma huai ve poimoh ka sa. Dak 1 dak 2 tan khong game ki mawl hia phone khoih ki om. Huai zingkal kha, thou lah pipi a dak 7 khong ki thou, i ihmut hun pen tawm lua. Huai i mental health, huai a mind le susia hi, huai ziaka i ihmut hun pen kha serious taka la ngai sawm le khat bek a i ihmut teitei, example a. I ihmut teitei, zingkal dak 5 a thoh le dak kal bang zah ihmu man a, dak kal 6 khong ki ihmu man. Dak 6 a thoh le dak kal 7. Huai ziaka sleeping time pen kha taka take care ngai ka sa, a hau chik a gen, ma. Huai khong, i le. Ale, kipak huai, tua sang a thuk zaw, i theih nop le, van a thei hi chi ka hong gen thak thak ahi. Na man phatak, i nei khin a, hiu tu pa to, kua hiam khat bek in a, a man phat hi pen a, i na zat a, kihihna khat bek i na nei ngei, i gingta hi. A tawm na pen pen din gen nop na nei, chin a, mang gen dia chin, i zong le maw. Ole, kipak e, ei sana, thil tampi ki discuss ko ma, i complete taka, kim taka ki gen suak lou ve. Ma, seminar a kha dak kal ka gen te kha hiai mun a. Chik chik ki kai khawm meimei hi a complete zaw a. Chiang zaw thei ut te nang contact le uh chin chi ka kong gen a. Huai zaw hiai personality kong gen lai la lungsim khat a om. Copy zong na di bang a sak thei ve hiai test ka. Kei bang dominant na dominant dang toh. Ka ki deal ngei ngei le chu. Current plus toh minus ki sok toh kibang, kina na di, om khawm thei lou di. Huai ziaka nungak tangval te a le test tuak mahmah ve maw. Nupa test chi bang le om in chin, DMI ki compatibility test om in chin. Huai bang a kha, hiai a zi a, hiai pasal a, hichi kha chi potential, hiai teacher a chance di chi om ve. Huai test bang le om ve. Pi chi nga te le hih tuak huai hi chi kong gen lou ta. I ka tawm na pen din a, tulai na seminar tuam tuam a free a ka sai lel a, July tawp tan ka sai ding ahi a. I mental health a, relationship a, parenting a, public speaking a, ma, ai ke le, career guidance seminar, study skills, school khong a, ma, lai bang chi dan sim kin di, tuak bang chi dan ni a, chi khong. Seminar tuam tuam kha, a free a ka sai lai ta ke ve. School headmaster na hi a, principal na hi a, church lam a, biakin lam a, heutu na hi a le, hiai kha nang message di na hi. Hiai seminar te tua training kong gen te kha a free a July kha tawp tan sai ding ka hi. Kha tang panpihna di ka mi ka sa te, a panpihna di a kha ka sai ding. Maw, a fee dan a ka la ka hi le session kha ka sang tu mai a. Tu tung chung la lou di, simple taka beneficial taka sai sawm di chi dan ahi. Na speaking fee sawm la lou di no na ma na kipak lua, nung pial no ka kipak lua. Huchi lou a kha, bangmah expect om lou a kha, seminar hong pe ngap ka hi kha thu chu. Huai kha, in contact le uh chi, chi kha kong request le. Ma. Ole, kipak huai, heutu pa, a hon man ka tak kan piak zek in a, heutu te teng teng, na vek un a. Mangpha o, bye bye.